Аиааира ду амш аҽны, Аҟәа ақалақь Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахақәиҭра ашҭаҿы Аибашьра ду иалахәыз афырхацәа ргәаладыршәарц еизеит 200-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Урҭ «Ԥсра зқәым архәҭа» ҳәа хьӡыс измоу есышықәсатәи акциа рхы аладырхәран иҟоуп. Реиҳараҩык аибашьра иалахәыз рыжәлантәқәа рфотосахьақәа рыцуп. Ари иску апатреҭ саб иашьа гәакьа иоуп. Ҩажәиак шықәса ихыҵӡомызт аибашьра данцоз. Аҵыхәтәан ишәҟәы, исалам шәҟәы ҳауит, саб ишҟа иҩуан асалам шәҟәы. Ақыҭа анхамҩа деиҳабын усҟантәи аамҭа азыҳәан, аҵара змазгьы ауаа маҷын. Иара ицыԥхақәа, иқьҭаԥ ацыԥхақәа нықәҵаны аибашьра дцеит. Аҵыхәтәантәи асалам шәҟәы ҳауит Украинантәи. Уаҳа ихабар ҳаздырӡомызт, агоспиталь аҿы дырхәны дшыҟаз асалам шәҟәы аҿы иҳәеит, уаҳа, ну, акагьы ҳмоуӡеит ихабар. Саб рыцҳа иԥсы ҭанаҵы есымша дишьҭан. Иахьа дысгәаласыршәеит. Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду иалахәын 55 нызқьҩык инареиҳаны Аԥснытәи аибашьцәа. Урҭ рахьтә ихнымҳәыз рхыԥхьаӡара 17 нызқьҩык иреиҳауп. Аибашьра зхьысыз аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иахьа афырхацәа, аҭынч ԥсҭазаара рзаазгаз, рмаҭацәеи рхәыҷқәеи рфотосахьақәа кны ианысуеит амҩа. Дасу рхатә ҭоурых рымоуп. Ари сара саб иоуп. Ахьӡ ду иман аибашьраан, Совет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ирҭеит, дыснаиперын, аха иԥсы нҭаз имоуӡеит уи. Шықәсқәак рнаҩсан, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ирҭеит аҳамҭа медал. Агха ду ҳамоуп шәасҳәон. Ҳара ҳаныхәыҷыз ҳабацәа еиҭарҳәаӡомызт абри иҟарҵаз афырхаҵара атәы. Иара ус ианеицәажәоз дара, еицеибашьқәа, нас аибашьра иалахәқәаз рацәамзи, ианеицәажәоз ирҳәоз акык-ҩбак ада уаҳа ҳаздырӡом. Сара издыруа, исгәалашәон издыруа, еснагь саб агәырҩа иман, иашьеиҵыб ибаҩ ицәыӡит, апулемиот иаахандажит, ибаҩ ицәыӡит, амни гәалас иман еснагь. Иашьцәа хҩык, саб иашьцәа хҩык цеит, ҩыџьа хәны аӡәы уа дынхеит, зыбаҩ ицәыӡыз аиҵбы. Егьырҭ аҩыџьагьы игьежьны иааит, ахьӡ дуқәа рыман ҳәа рҳәоит, нас изгәалашәогьы ирҳәоит, ргәышԥы ҩычаны ишыҟаз ҳәа. Ҩышықәса, хышықәса рыла ахәра дуқәа ирымаз иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит. Абри сааины сызгыло иахьа, схәыҷқәагьы ирбарц, смоҭацәагьы ирбарц, абри аибашьра хьӡ амаӡам, хьӡ узалгаӡом, аха афашизм иаҿамгылар адунеи ҭахоит, убыс ауп са сгәы ишаанаго. Абри ауп аҿар ираҳарц, ирбарц исҭаху. Иахьа ҳажәлар зеибашьуа афашизм иаҿагылоуп, ҳабацәа зҿыз аҩыза. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа еснагь еиԥш еиуеиԥшым аԥшьгарақәа рхы рыладырхәуеит, иахьагьы гәаҳәара дула агәалашәаратә мшаҽны рхатә лагала ҟарҵеит. Ҳара ҳаизеит иахьа абра астудент союз аҟынтәи. Сара сабду деибашьуан, Каҷабаа Илиа, Џьынџьтәылатәи еибашьра, арра дшыҟаз дыргеит аибашьра, деибашьуан, аибашьра зегьы анихигаз ашьҭахь 7 шықәса уа арра дахысуан, арра данахыс нахыс арахь, иԥсынтәылахь дхынҳәит. Иахьа ҳара абра аҿар ҳаизеит, иаҳхашҭӡом наунагӡа, ҳгәаҵаҿы иҟазаауеит есымша. Иаарту акциа иаладырхәуеит изызҳауа абиԥара, дара роуп знапы иану аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Уи зыҟалом рхатә ҭоурых рзымдыруазар ҳәа иазырыԥхьаӡоит аныҟәара иалахәу. Дара абарҭ аибашьцәа ажәытә шамахамзар иаҟара итәаны амцхә рҳәаӡомызт. Уи иҽхәақәозгьы ыҟан, аха ус акәымкәа. Аибашьра Польшаӡа днеит, убра нас аибашьра еилгеит, нас дгьежьит аҩныҟа. Аршба Ҭаҭар Иуак иԥа. Абри икуп, саргьы иҷкәын соуп, нас ҳабацәа. Рхы зқәырҵаз рацәаҩуп, иҭахаз рацәаҩуми. Са саб иашьагьы хабарда дабжьаӡит, дахьабжьаӡыз ҳәагьы агәаҩагьы издырӡом. Егьырҭ, нас, еиқәханы еибашьыз иааз пату ақәҵаны, уи ашьҭахь иаҳхаагазгьы жәдыруеит, аха зегьы лашаны Анцәа иҟаиҵааит Аԥсынра, абарҭ ирзыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан иԥшӡаны, ихааны Анцәа иҟаиҵааит. «Ԥсра зқәым архәҭа» ҳәа хьӡыс измоу акциа ҳтәылаҿы имҩаԥырго иалагеит 2015 шықәса инаркны. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аиҿкаараҿы адгылара ҟанаҵоит Россотрудничество. Хықәкы хадас ишьҭнахуеит аҭоурых адаҟьақәа ирнылаз аибашьцәа фырхацәа раҳаҭыр абара, изызҳауа аҿар аԥсадгьыл агәыбылра рылааӡара. Ҳәара аҭахума, ари аныҳәа ду иалаҳархәуеит ахәыҷқәа, избан акәзар, дара ирбароуп, ари иаҵанакуа рдыруазароуп. Ԥхьаҟа ҳара ҳрықәгәыӷуеит иԥеиԥшны, ҳара иҳаҵагыланы арҭ иаҩыза аныҳәақәа ныҟәыргалап ҳәа. Избан акәзар, дара ирдыруазароуп рыԥсадгьыл аҭоурых. Усҟан Асовет Еидгылаз зегьы, еидгылаз, иакыз, иаӡәкыз ажәлар аиааира ду иргаз, ҳара ҳабдуцәа шалахәыз. Ҳауаажәлар рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп адныҳәаларақәа. Иҟалааит аҭынчра ҳаԥсадгьыл аҿы, адунеи аҿы. Адунеи зегьы аҭынчра аныҟала, ҳаргьы ҭынч ԥсҭазаара ҳауеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Иахьа иҟоу аҭагылазаашьақәа рҟны аиашара аиааира агарц азыҳәан Анцәа ду сиҳәоит. Сара Аҟәатәи абжьаратә школ номер 4 сҭоуп, аҵара сҵоит афбатәи В класс аҿы. Ҳара иахьа Аиааира мш иаҳгәалаҳаршәоит, зқьи жәшәи ԥшьынҩажәи актәи, зқьи жәшәи ԥшьынҩажәи хәбатәи ашықәсқәа. Аиааира мш ҳгәалаҳаршәоит. Ҳаизыргеит ара, ҳҭаацәа ҳаизыргеит. Ашкол аҿы ҳара ажәеинраалақәа ҳдырҵон, ашәақәа ҳҳәон, ақәгыларақәа рацәаны иҳаман. Ари аибашьҩы дызусҭада? Иибода? Днаԥшуеит хара. Са сзын идәықәҵаз ахымҭа дагазар ҟамлои иара? Аӷа цәгьа дыҟан шьҭахь имцаз, арԥыс, гәыӷырҭала иҭәыз, иусқәа иара дызхьымӡаз, саԥхьа иаагылт инагӡатәыс. «Ԥсра зқәым архәҭа» цацыԥхьаӡа иацлон афырхацәа раҳаҭыр збар зҭахыз ауаа рхыԥхьаӡара. Ари акциа иахәҭакхар зҭахыз зегьы аԥшаҳәаҿы игылоу идырым асолдаҭ ибаҟаҿы рымҩа хдыркәшеит. Урҭ ирымардеит шьаҿеиқәшәала аԥшаҳәаҿы игылаз ахәаԥшцәа иргәылсыз Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа. Асҭанда Ҭырԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.